Lala, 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 lala. Lala, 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 lala. Ik bün de Ute ut Stierenbach un hebb noch keen Mann. Ik wull so geern op een Eck, wat fang ik dor an? Nimm di een Ollen, denn de Ollen, de sünd klook. Dor bruukst nix weiten, as ik sülvst weit all noog. Ollen Klaukschieter, as du büst, nee, den will ik nich hebben. Ollen Klaukschieter, as ik bün. Nee, den will ik nich hebben. Lala, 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 lala. Lala, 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 lala. Ik bün de Ute ut Stierenbach un hebb noch keen Mann. Ik wull sehn, of de annern mi künnt woll gefallen. Nimm di nen Ollen, denn de Ollen hebben veel Geld. Dor kannst du leven as de Dame von Welt. Ollen Geldsack, as du büst, nee, den will ik nich hebben. Ollen Geldsack, as ik bün. Nee, den will ik nich hebben. Lala, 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 lala. Lala, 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 lala. Ik bün de Ute ut Stierenbach un hebb noch keen Mann. Dor blifft een bloot noch över, künnt mi de woll gefallen. Nimm di een Ollen, de hett Leifarzt studeert, de hett mit Fruenslüüd allens probeert. Oder nich? Een Posierstengel, as du büst, nee, den will ik nich hebben. Een Posierstengel, as ik bün. Nee, den will ik nich hebben. Lala, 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 lala. Lala, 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 lala. Ik bün de Ute ut Stierenbach un hebb noch keen Mann. Ik hebb al wedder keen Kragen, wat fang ik dor an? Kumm, giff uns een Seuten, sing mit uns nu dien Leed, as wi flüstern un singen de Leev angahn deed. As ik een nich kunn kriegen, nehm ik juch all tosamen. Un so as hebbt wi de Missingschnur endlich tosamen. Un so as hebbt wi de Missingschnur endlich tosamen. La, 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 la. Nu hebbt wi fott, nu sööt se denn, nu sast du di woll geven, ne sööt se denn, de küss ik geern noch ümmer för mien Leven. Ne sööt se denn, de küss ik geern noch ümmer för mien Leven. La, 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 la. Se so den eersten Hest al weg, du möchst man nich so toven. Nee, bliev man hier, as ik di segg, wi möten wieder proven. Nee, bliev man hier, as ik di segg, wi möten wieder proven. La, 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 la. Dat güng al beter, sü mal sü. Dat güng recht sacht un liesen. Mien söte Diern, so bliev man bi, denn warrt der bald wat wiesen. Mien söte Diern, so bliev man bi, denn warrt der bald wat wiesen. La, la, la. Den Dunner ok, wat will denn dat? Dat will jo Fett un Füer. Mien söte Diern, nu weit ik wat, du kannst dat all von früher. Mien söte Diern, nu weit ik wat, du kannst dat all von früher. La, la, la. Bi uns dor gifft 'ne Tankstell, dor sitt Gustav vör de Döör un töövt, wo kümmt de Lüüd mit ehren Wagen hüüt woll her. Dor gifft dat bloot normal, dat füllt bi Gustav sülvst noch in. He snackt mit de, seggt: Goden Dag, un kiek mal, wer dor in. Oll Gustav sitt vör siene Döör un fröggt de Lüüd: Wohen, woher? So höllt he up sien olle Daag an siene Tankstell en lütten Snack. He hett keen Schild mit Intertank un ok keen Intershop. He hett twee starke Hänn un en klogen witten Kopp. He is fründlich un seggt Dank ok schöön, sülvst wenn mal een kümmt. De beid betahlen den Pennig, vun de Mark noch wedder nümmt. Oll Gustav sitt vör siene Döör un fröggt de Lüüd: Wohen, woher? So höllt he up sien olle Daag an siene Tankstell en lütten Snack. Bi Wind un Wedder steiht Oll Gustav dor up sienen Oort, un kümmst du mal na söven, schickt he di nich wedder foort. Un fröggt mal een: Wie komm ich hier wohl weiter nach Schwerin? Seggt he: Wenn up de Straat liest, künn dat dor entlang wat warrn. Oll Gustav sitt vör siene Döör un fröggt de Lüüd: Wohen, woher? So höllt he up sien olle Daag an siene Tankstell en lütten Snack. Von enen op den annern Dag wier Gustav nich mehr dor. De Tankstell, de blifft slotten, geiht in't Leven nu mal so. Sien Fru harr nie gelüügt, de fünn di, dat Benzin nu in. Doch ik seh em noch stahn un seggen: Kiek mal wedder in. He sitt nich mehr vör siene Döör un fröggt ok nich: Wohen, woher? Doch föhr ik to de Tankstell hen, denn föllt mi de Oll Gustav in. He sitt nich mehr vör siene Döör un fröggt ok nich: Wohen, woher? Doch föhr ik to de Tankstell hen, denn föllt mi de Oll Gustav in.